Komandu PNTL liuhusi Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál kontinua kontrola no foti karreta sukata sira ne'ebé okupa estrada públiku iha kapitál Dili. Diretór Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Polísia Luis da Costa ba jornalista sira hafoin partisipa atividade ASPNTL iha Largo Lecidere, kinta-feira ne'e. Diretór Tránzitu ne'e dehan, bainhira sidadaun sira iha kapitál Dili hetan karreta sukata sira kontinua para iha estrada públiku ho durasaun kleur, bele informa ba PNTL liuliu tránzitu. No bainhira tránzitu foti karreta hirak ne'e, maka karreta na'in bele konfirma hodi foti fila fali, maibé tenke kumpre koima balun, ligadu ho lei kódigu estrada nian. Preokupasaun públiku ne'e, públiku só ko'alia de'it ne'e. Públiku ko'alia fatin-fatin dehan presiza prezensa polísia tránzitu atu bele foti karreta sira ne'ebé maka sukata ne'e para. Mas públiku mós sira só ko'alia de'it, mas sira la iha informasaun ba iha autoridade kompetente liuliu, nomeadamente mai iha polísia tránzitu. Ha'u aviza dala barak ona katak, karik maka iha transporte privadu ka públiku ne'ebé maka aat ona, identifika aat ona, i para nafatin iha uma oin ka iha fatin-fatin sira ne'ebé maka fó prejudika ba iha movimentasaun be sirkulasaun ema seluk nian, públiku nia iha obrigasaun atu hato'o mai iha, mínimu ba iha OPS, OPS kanaliza ba iha seksaun tránzitu Komandu PNTL Munisípiu de Dili, depois informa ba iha Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu. Mas la taka dalan mós ba públiku atu direta mai iha Tránzitu Seguransa Rodoviáriu iha nia ofísiu ne'e. Kuandu iha informasaun, ita tenke bá foti ne'e, bá foti, depois ita bá rai fatin ne'ebé maka própriu, depois karik mak na'in atu hakarak bá foti hadi'a, prontu, nia bele mai fali iha Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu, depois fó nota ida bá iha ne'ebá, seguransa hein iha ne'ebá, bele fó ne'e. Mas pesoál bá foti durante ne'e la iha. Reportajen Cesário Souza, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.